Hră Yakơ čih. Kdrêč 1, êlan 1. Kâo gơ̆ Yakơ, sa čô dĭng buăl Aê Diê leh anăn Khua Yang Yêsu Krist, čih mơĭt kơ phung 12 găp djuê bra đuĕ mdê mdê, kkuh kơ diih. Klei đăo leh anăn klei thâo mĭn. Êlan 2. Ơ phung ayŏng adei, tơdah diih tuôm hŏng klei lông dlăng lu mta, brei diih yap klei anăn jing klei hơ̆k mơak sơăi. 3. Kyuadah diih thâo leh klei lông dlăng kơ klei diih đăo mjing klei gĭr. 4. Ƀiădah brei klei gĭr bi leh sĭt nik bruă ñu, čiăng kơ diih jing klă ênŭm, amâo kƀah sa klei ôh. 5. Tơdah sa čô hlăm phung diih kƀah klei thâo mĭn, brei ñu akâo kơ Aê Diê, pô brei kơ jih jang mnuih hŏng klei kmah leh anăn amâo ƀuah ôh, leh anăn Aê Diê srăng brei klei knhâo kơ ñu. 6. Ƀiădah brei ñu akâo hŏng klei đăo, amâo đing ôh. Kyuadah hlei pô đing jing msĕ si êa ksĭ poh yă, angĭn bi ktlư̆ leh anăn kpuh. 7. Mnuih msĕ snăn, đăm mĭn ñu srăng mă tŭ sa mta mnơ̆ng mơ̆ng Khua Yang ôh. 8. Kyuadah mnuih mâo klei mĭn dua nah, amâo dôk sa hnơ̆ng ôh. Klei ƀun ƀin leh anăn klei mdrŏng. Êlan 9. Brei ayŏng adei ƀun ƀin bi mni kơ ñu pô hlăm klei Aê Diê mđĭ ñu. 10. Ƀiădah brei mnuih mdrŏng bi mni kơ ñu pô hlăm klei Aê Diê bi luă gŭ ñu. Kyuadah ñu srăng êgao tuč msĕ si mnga rơ̆k. 11. Kyuadah yang hruê ƀlĕ mâo mđiă hơr leh anăn bi krô rơ̆k. Mnga ñu luh leh anăn klei siam ñu luč. Msĕ snăn mơh mnuih mdrŏng srăng rai luč hlăm bruă ñu ngă. Klei lông dlăng leh anăn klei mplư. Êlan 12. Jăk mơak yơh kơ mnuih gĭr tŭ klei lông dlăng, kyuadah tơdah ñu dưi leh, ñu srăng mă tŭ đuôn mtao klei hdĭp Aê Diê ƀuăn leh kơ phung khăp kơ ñu. 13. Tơdah sa čô tuôm hŏng klei mplư, đăm brei ñu lač ôh: Aê Diê yơh mplư kâo. Kyuadah klei jhat amâo dưi mplư Aê Diê ôh, leh anăn Aê Diê pô amâo tuôm mplư arăng ôh. 14. Ƀiădah grăp čô mnuih mâo klei mplư tơdah klei ñu pô tluh hrip leh anăn mtrŭt ñu. 15. Tơdah klei tluh hriê kơ prŏng, ñu kkiêng kơ klei soh. Tơdah klei soh hriê kơ prŏng, ñu bi truh klei djiê. 16. Ơ phung ayŏng adei kâo khăp, đăm diih čhuai ôh. 17. Jih jang klei brei jăk leh anăn klei brei klă trŭn mơ̆ng adiê, mơ̆ng Ama klei mngač sơăi. Hlăm ñu amâo mâo klei bi mlih ôh, kăn mâo êyui klei bi mlih rei. 18. Tui si klei ñu pô čiăng, ñu lŏ bi kkiêng leh kơ drei hŏng klei ñu blŭ sĭt nik, čiăng kơ drei jing boh hlâo hlang hlăm mnơ̆ng ñu hrih. Klei hmư̆ leh anăn klei ngă. Êlan 19. Ơ phung ayŏng adei kâo khăp, brei diih thâo klei anei: Brei jih jang mnuih djăl hmư̆, amâo ruăt blŭ, amâo djăl ăl. 20. Kyuadah klei mnuih ăl amâo dưi bi truh ôh klei kpă ênô Aê Diê. 21. Kyuanăn lui hĕ jih klei čhŏ mrŏ leh anăn jih klei măk ƀai, leh anăn brei diih mă tŭ hŏng ai tiê êdu êun klei blŭ pla leh hlăm diih. Klei blŭ anăn dưi bi mtlaih mngăt diih. 22. Ƀiădah brei diih ngă tui si klei blŭ, amâo djŏ knŏng hmư̆ leh anăn mplư diih pô ôh. 23. Kyuadah tơdah sa čô knŏng hmư̆ leh anăn amâo ngă ôh tui si klei blŭ, ñu jing msĕ si sa čô mnuih dlăng ƀô̆ mta ñu hlăm ală kĭng. 24. Leh ƀuh ƀô̆ mta ñu pô, ñu đuĕ nao leh anăn wơr bĭt mtam si ñu jing. 25. Ƀiădah hlei pô ksiêm dlăng klei bhiăn klă, klei bhiăn kơ klei êngiê, leh anăn gĭr tŭ ngă, amâo jing ôh mnuih knŏng hmư̆ hlŏng wơr bĭt hĕ, ƀiădah jing sa čô tui ngă, mnuih anăn srăng mâo klei jăk jĭn hlăm bruă ñu. 26. Tơdah sa čô mĭn ñu jing mnuih đăo, leh anăn amâo răng kriê ôh êlah ñu pô, ƀiădah mplư ai tiê ñu, klei mnuih anăn đăo jing hơăi mang. 27. Snei klei đăo doh, leh anăn amâo čhŏ ôh ti anăp Aê Diê Ama: Đru phung anak êrĭt leh anăn phung mniê djiê ung hlăm klei knap mñai digơ̆, leh anăn răng kriê amâo bi čhŏ ñu pô hŏng klei mưng lăn ala. Kdrêč 2. Đăm dlăng mnuih mdê mdê ôh. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, đăm yap mnuih mdê mdê ôh êjai diih tui hlue klei đăo kơ Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei guh kơang. 2. Si tô hmô tơdah mâo sa čô mnuih čŭt krah mah leh anăn hơô ao siam mŭt hlăm anôk diih bi kƀĭn, leh anăn lŏ mâo sa čô mnuih ƀun ƀin hơô ao tĭ rưč mŭt msĕ mơh. 3. Tơdah diih dlăng kơ mnuih hơô ao siam leh anăn lač: Akâo kơ ih dôk gŭ bĕ tinei, êjai diih lač kơ pô ƀun ƀin: Dôk dơ̆ng bĕ tinăn, amâodah: Dôk gŭ bĕ giăm jơ̆ng kâo. 4. Amâo djŏ hĕ diih yap mnuih mdê mdê hdơ̆ng diih leh anăn phat kđi hŏng klei mĭn jhat? 5. Hmư̆ bĕ, Ơ phung ayŏng adei kâo khăp, amâo djŏ hĕ Aê Diê tuôm ruah leh phung ƀun ƀin hlăm lăn ala brei jing mdrŏng hlăm klei đăo, leh anăn jing phung dưn ƀuôn ala mtao ñu ƀuăn leh kơ phung khăp kơ ñu? 6. Ƀiădah diih mưč leh kơ pô ƀun ƀin. Amâo djŏ hĕ phung mdrŏng ktư̆ juă diih leh anăn đoh ba diih kơ sang phat kđi? 7. Amâo djŏ hĕ diñu yơh blŭ dlao wač kơ anăn arăng mpŭ arăng pia kơ diih? 8. Tơdah diih gưt sĭt kơ klei bhiăn mtao tui si klei čih leh: Brei khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si kơ ih pô, diih ngă jăk yơh. 9. Ƀiădah tơdah diih yap mnuih mdê mdê, diih ngă soh, leh anăn klei bhiăn yap diih jing phung soh. 10. Kyuadah hlei pô gưt jih klei bhiăn, ƀiădah gao sa klei mtă, jing mnuih gao leh jih klei bhiăn yơh. 11. Kyuadah pô lač leh: Đăm tlĕ piu ôh, lač msĕ mơh: Đăm bi mdjiê mnuih ôh. Tơdah diih amâo tlĕ piu ôh, ƀiădah bi mdjiê mnuih, diih jing leh mnuih gao klei bhiăn. 12. Blŭ leh anăn ngă bĕ msĕ si phung mnuih arăng srăng phat kđi tui si klei bhiăn êngiê. 13. Kyuadah klei phat kđi amâo srăng pap ôh kơ pô amâo tuôm pap kơ arăng, ƀiădah klei pap dưi hŏng klei phat kđi. Klei đăo leh anăn bruă ngă. Êlan 14. Ơ phung ayŏng adei, ya yuôm tơdah sa čô lač ñu mâo klei đăo, ƀiădah amâo mâo bruă bi êdah ôh? Klei đăo anăn dưi bi mtlaih ñu mơ̆? 15. Tơdah mâo ayŏng adei, amai adei kƀah čhiăm ao leh anăn mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê. 16. Leh anăn sa čô hlăm phung diih lač kơ digơ̆: Nao bĕ êđăp ênang, dôk mđao leh anăn trei bĕ, ƀiădah amâo brei ôh mnơ̆ng tŭ dưn kơ asei mlei digơ̆, ya yuôm klei anăn? 17. Snăn tơdah mâo knŏng klei đăo, amâo mâo ôh bruă bi êdah, klei đăo anăn djiê leh. 18. Ƀiădah arăng srăng lač: Ih mâo klei đăo, leh anăn kâo mâo bruă bi êdah. Bi êdah bĕ kơ kâo klei ih đăo amâo mâo bruă, leh anăn kâo srăng bi êdah kơ ih klei kâo đăo hlăm bruă kâo ngă. 19. Ih đăo mâo knŏng sa čô Aê Diê, jăk leh. Wăt phung yang jhat đăo msĕ mơh, leh anăn diñu ktư̆ yơ̆ng. 20. Ơ mnuih mluk, ih čiăng arăng bi êdah kơ ih klei đăo amâo mâo bruă bi êdah ôh jing hơăi mang? 21. Amâo djŏ hĕ aê drei Abraham mâo klei yap kpă hŏng bruă bi êdah, tơdah ñu myơr anak êkei ñu Y-Isăk ti dlông knưl? 22. Snăn ih ƀuh klei đăo bi êdah hlăm bruă ñu ngă, leh anăn hŏng bruă bi êdah klei đăo jing klă leh. 23. Snăn bi sĭt klei čih leh: Abraham đăo kơ Aê Diê, leh anăn kyua klei anăn Aê Diê yap ñu kpă, leh anăn arăng pia kơ ñu mah jiăng Aê Diê. 24. Snăn diih ƀuh arăng mâo klei yap kpă hŏng bruă, leh anăn amâo djŏ knŏng hŏng klei đăo ôh. 25. Msĕ snăn mơh amâo djŏ hĕ mniê knhông Rahap mâo klei yap kpă hŏng bruă tơdah ñu jum phung Yôsuê tiŏ nao leh anăn brei digơ̆ đuĕ ti êlan mkăn? 26. Kyuadah msĕ si asei mlei amâo mâo mngăt djiê leh, msĕ snăn klei đăo amâo mâo bruă bi êdah djiê leh msĕ mơh. Kdrêč 3. Êlah. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, đăm brei lu hlăm phung diih jing pô bi hriăm ôh, kyuadah diih thâo leh arăng srăng phat kđi ktang hĭn phung hmei bi hriăm arăng. 2. Kyuadah jih jang drei soh hlăm lu mta klei. Tơdah sa čô amâo soh ôh hlăm klei ñu blŭ, ñu jing mnuih klă dưi kiă kriê jih asei mlei ñu. 3. Tơdah drei dưm msei khơ̆p hlăm ƀăng êgei aseh čiăng kơ diñu gưt kơ drei, snăn yơh drei dưi gai jih asei mlei diñu. 4. Dlăng wăt kơ kŭmpăn, wăt tơdah diñu prŏng êdi leh anăn angĭn ktang kpuh diñu dưn, ăt arăng gai diñu hŏng kwih điêt dhiêt tui si mgăt čiăng. 5. Msĕ snăn mơh, êlah jing mnơ̆ng điêt hlăm asei mlei, ƀiădah blŭ lu klei prŏng. Pui điêt dưi ƀơ̆ng kmrơ̆ng prŏng snăk. 6. Leh anăn êlah jing msĕ si pui, êlah jing msĕ si lăn ala soh, mdưm leh hlăm asei mlei drei, bi čhŏ jih asei mlei, leh anăn bi jhat jih ênuk drei dôk hdĭp. Leh anăn pui kbiă mơ̆ng war pui srăng čuh wăt ñu mơh. 7. Arăng dưi mđăo bi mblum djăp mta hlô mnơ̆ng, čĭm čap, mnơ̆ng êbat ban, wăt mnơ̆ng hlăm êa ksĭ, leh anăn mnuih mđăo bi mblum leh mnơ̆ng anăn. 8. Ƀiădah amâo mâo ôh mnuih dưi mđăo bi mblum êlah, ñu jing mnơ̆ng soh amâo thâo mdei ôh, bŏ hŏng êa kêč kam bi mdjiê. 9. Hŏng êlah drei hơêč hmưi kơ Khua Yang leh anăn Ama drei, ƀiădah hŏng êlah mơh drei tăm pah kơ mnuih phung Aê Diê hrih leh tui si rup ñu pô. 10. Mơ̆ng ƀăng êgei mơh kbiă hriê klei hơêč hmưi leh anăn klei tăm pah. Ơ phung ayŏng adei, đăm ngă snăn ôh. 11. Mâo mơ̆ sa akŏ êa bi ƀlĕ êa jăk leh anăn êa phĭ? 12. Ơ phung ayŏng adei, ana boh hra dưi mboh boh ôliwơ mơ̆? Amâodah ana kriăk ƀâo mboh boh hra? Msĕ mơh akŏ êa msĭn amâo dưi ƀlĕ êa jăk ôh. Klei thâo mĭn mơ̆ng dlông. Êlan 13. Hlei hlăm phung diih jing thâo mĭn leh anăn thâo săng, brei ñu bi êdah bruă ñu hlăm klei ñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk hŏng klei luă gŭ mơ̆ng klei thâo mĭn. 14. Ƀiădah tơdah diih mâo hlăm ai tiê diih klei nač phĭ leh anăn klei čiăng bi mđĭ pô, đăm bi mni kơ diih leh anăn đăm luar bi kdơ̆ng klei sĭt nik ôh. 15. Klei thâo mĭn msĕ snăn amâo djŏ kbiă hriê mơ̆ng dlông ôh, ƀiădah kbiă hriê mơ̆ng lăn ala, mơ̆ng kđeh leh anăn mơ̆ng yang jhat. 16. Kyuadah ti anôk mâo klei nač phĭ leh anăn klei čiăng bi mđĭ pô, tinăn srăng mâo klei rŭng răng leh anăn djăp mta bruă jhat. 17. Ƀiădah klei thâo mĭn kbiă hriê mơ̆ng dlông, êlâo hĭn jing êngeh, leh anăn êđăp ênang, êdu êun, mâo klei găl, bŏ hŏng klei pap leh anăn boh jăk, amâo mâo dua ai, amâodah ai ngăm ôh. 18. Phung duah klei êđăp ênang rah hŏng klei êđăp ênang, leh anăn wiă boh jing klei kpă ênô sĭt. Kdrêč 4, klei ngă mah jiăng hŏng lăn ala. Êlan 1. Mơ̆ng kbiă hriê klei bi blah leh anăn klei bi mneh msao hlăm phung diih? Amâo djŏ hĕ klei anăn kbiă hriê mơ̆ng klei diih tluh dôk bi blah hlăm ai tiê diih? 2. Diih čiăng leh anăn amâo tuôm mâo ôh, snăn diih bi mdjiê mnuih leh anăn diih tluh, ƀiădah amâo dưi mâo ôh, snăn diih mâo klei bi msao leh anăn bi blah. Diih amâo mâo ôh kyuadah diih amâo akâo ôh. 3. Diih akâo leh anăn amâo mă tŭ ôh kyuadah soh diih akâo, čiăng yua mnơ̆ng anăn tui si klei diih čiăng. 4. Diih jing phung knhông yơh. Diih amâo thâo hĕ klei ngă mah jiăng hŏng lăn ala jing roh hŏng Aê Diê? Kyuanăn hlei pô čiăng jing mah jiăng hŏng lăn ala, mjing ñu pô roh hŏng Aê Diê. 5. Diih mĭn kơ klei čih leh blŭ hơăi mang hĕ? Yang Mngăt Jăk Aê Diê brei dôk hlăm drei, khăp kơ drei tơl ñu trih. 6. Ƀiădah ñu brei klei pap lu hĭn, kyuanăn klei čih lač: Aê Diê bi kdơ̆ng hŏng phung mgao, ƀiădah brei klei pap kơ phung luă gŭ. 7. Snăn gưt bĕ kơ Aê Diê, bi kdơ̆ng bĕ hŏng yang jhat, leh anăn ñu srăng đuĕ kbưi mơ̆ng diih. 8. Nao giăm bĕ kơ Aê Diê, leh anăn ñu srăng hriê giăm kơ diih. Ơ phung soh, bi doh bĕ kngan diih, ơ phung mâo klei mĭn dua nah, bi doh bĕ ai tiê diih. 9. Brei diih ênguôt, kơŭ kyăm leh anăn hia. Brei klei diih tlao mbliư̆ jing klei kơŭ kyăm, leh anăn klei diih hơ̆k mbliư̆ jing klei ênguôt hnĭng. 10. Luă gŭ bĕ diih pô ti anăp Khua Yang, leh anăn ñu srăng bi mđĭ diih. Răng bĕ, đăm phat kđi ayŏng adei đăo ôh. Êlan 11. Ơ phung ayŏng adei, đăm bi blŭ jhat hdơ̆ng diih ôh. Hlei pô blŭ jhat amâodah phat kđi kơ ayŏng adei ñu, blŭ jhat leh anăn phat kđi kơ klei bhiăn yơh. Ƀiădah tơdah ih phat kđi kơ klei bhiăn, ih amâo jing mnuih gưt kơ klei bhiăn ôh, ƀiădah jing pô phat kđi klei bhiăn. 12. Mâo knŏng sa čô pô brei klei bhiăn leh anăn jing khua phat kđi. Ñu yơh dưi bi mtlaih leh anăn dưi bi rai. Ƀiădah hlei ih jing tơl ih phat kđi pô riêng gah ih? Răng bĕ, đăm bi mni kơ ih pô ôh. Êlan 13. Bi kơ phung diih lač snei: Hruê anei amâodah mgi, hmei srăng nao kơ sa boh ƀuôn, dôk tinăn sa thŭn, mnia leh anăn ƀơ̆ng đĭ lu. 14. Ƀiădah diih amâo thâo ôh ya klei srăng truh mgi, ya klei hdĭp diih jing, kyuadah diih jing msĕ si êa hul bi êdah leh anăn luč hĕ mliêt. 15. Djŏ hĭn diih lač: Tơdah Khua Yang čiăng, hmei srăng dôk hdĭp, leh anăn hmei srăng ngă snei snăn. 16. Ƀiădah ară anei diih bi mni kơ diih pô hlăm klei mĭn mgao. Jing klei bi mni snăn jing jhat. 17. Hlei pô thâo ngă jăk ƀiădah amâo ngă ôh, jing soh yơh. Kdrêč 5. Klei brei phung mdrŏng răng. Êlan 1. Bi kơ diih phung mdrŏng, hia leh anăn ur krao bĕ kyua klei knap mñai dơ̆ng truh kơ diih. 2. Dŏ ngăn diih brŭ leh, leh anăn čhiăm ao diih muôr riŏ leh. 3. Prăk mah diih bring jă leh, leh anăn bring anăn srăng jing mnơ̆ng hưn bi sĭt bi kdơ̆ng hŏng diih, leh anăn srăng ƀơ̆ng kđeh diih msĕ si pui. Diih mkăm pioh leh dŏ ngăn kơ ênuk knhal tuč. 4. Nĕ anei, ênoh mưn phung wiă mdiê diih, ênoh anăn diih tlĕ pioh kơ diih pô, ur bi êdah leh anăn asăp phung wiă ur krao đĭ truh leh kơ knga Khua Yang kơ phung kahan. 5. Diih dôk hdĭp leh ti lăn ala mâo djăp mta mnơ̆ng ai tiê tluh leh anăn hŏng klei hơ̆k mơak. Diih bi êmŏng ai tiê diih pô msĕ si arăng bi êmŏng êmô pioh kơ hruê koh ƀơ̆ng. 6. Diih phat kđi leh, diih bi mdjiê leh mnuih kpă ênô, gơ̆ amâo bi kdơ̆ng hŏng diih ôh. Klei gĭr leh anăn klei wah lač. 7. Snăn, Ơ phung ayŏng adei, brei diih gĭr tơl Khua Yang lŏ hriê. Nĕ anei, pô ngă hma dôk guôn čiăng mâo boh yuôm mơ̆ng lăn, gĭr dôk guôn tơl mâo êa hjan lĕ êrah, leh anăn êa hjan knhal êdei. 8. Brei diih gĭr bĕ msĕ mơh, leh anăn bi kjăp ai tiê diih, kyuadah hruê Khua Yang lŏ hriê giăm truh leh. 9. Ơ phung ayŏng adei, đăm blŭ duñ duñ hdơ̆ng diih ôh, čiăng kơ arăng amâo phat kđi kơ diih ôh. Nĕ anei, khua phat kđi dôk dơ̆ng ti ƀăng bhă. 10. Ơ phung ayŏng adei, ksiêm bĕ phung khua pô hưn êlâo blŭ leh hlăm anăn Khua Yang, si diñu tŭ klei knap mñai, leh anăn diñu gĭr jing klei bi hmô kơ diih. 11. Nĕ anei, drei yap phung dôk kjăp jing phung hơ̆k mơak. Diih hmư̆ leh arăng yăl dliê kơ klei Y-Yôp dôk kjăp, leh anăn diih ƀuh leh klei Khua Yang čuăn, si klei Khua Yang bŏ hŏng klei khăp leh anăn klei pap. 12. Ƀiădah, Ơ phung ayŏng adei, êgao hĭn kơ jih jang klei, đăm kat asei ôh thâodah hŏng adiê, amâodah hŏng lăn ala, amâodah hŏng klei kat asei mkăn, ƀiădah brei klei diih ơ jing ơ, leh anăn klei diih ơ ơh jing ơ ơh, čiăng kơ arăng amâo phat kđi kơ diih ôh. 13. Hlăm phung diih mâo mơ̆ mnuih dôk tŭ klei knap mñai? Brei ñu wah lač. Mâo mơ̆ mnuih dôk hơ̆k mơak? Brei ñu mmuñ klei bi mni. 14. Hlăm phung diih mâo mơ̆ mnuih dôk ruă? Brei ñu iêu phung khua mduôn hlăm phung sang Aê Diê, leh anăn brei digơ̆ wah lač kơ ñu êjai trôč êa boh ôliwơ kơ ñu hlăm anăn Khua Yang. 15. Leh anăn klei wah lač hŏng klei đăo srăng bi mtlaih pô ruă anăn, leh anăn Khua Yang srăng bi hlao ñu. Leh anăn tơdah ñu ngă soh leh, Aê Diê srăng pap brei kơ ñu. 16. Kyuanăn bi hưn bĕ klei soh hdơ̆ng diih, leh anăn đru wah lač hdơ̆ng diih, čiăng kơ diih dưi hlao. Klei sa čô mnuih kpă wah lač mâo klei myang leh anăn klei dưi. 17. Êli jing mnuih mâo knuih msĕ si drei. Ñu wah lač hŏng jih ai tiê, čiăng kơ adiê amâo hjan ôh. Leh anăn êjai tlâo thŭn năm mlan adiê amâo hjan ôh ti lăn ala. 18. Leh anăn ñu lŏ wah lač, leh anăn adiê lŏ hjan, leh anăn lăn mâo boh. 19. Ơ phung ayŏng adei, tơdah sa čô hlăm phung diih klah đuĕ mơ̆ng klei sĭt nik, leh anăn arăng lŏ atăt gơ̆ wĭt. 20. Brei ñu thâo hlei pô atăt mnuih soh wĭt mơ̆ng êlan gơ̆ klah đuĕ leh, ñu srăng bi mtlaih mngăt gơ̆ mơ̆ng klei djiê, leh anăn srăng guôm lu klei soh.